बोल। बचपन से मेरा एक सपना है कि मैं हवाई जहाज में बैठकर बादलों की सैर करूं और आसमान में उड़ूं। तू बिल्कुल चिंता मत कर, मैं तेरा ये सपना जरूर पूरा करूंगा। कैसे? जहाज में बिठा के, और कैसे? उसके लिए पैसे कहाँ से आएंगे? अर्जुन, प्यार मोहब्बत की बातों से पेट नहीं भरता। पेट रोटी से भरता है, रोटी पैसों से आती है और पैसे कमाने के लिए काम करना पड़ता है, वो तुम करते नहीं हो। काम? काम तो मजदूर लोग करते हैं, और तुम्हारा अर्जुन तो राजा है, राजा। अर्जुन, तुम समझते क्यों नहीं हो? अगर तुम काम नहीं करोगे, कमा के नहीं लाओगे, तो बापू मेरी शादी कहीं और कर देंगे। मैं तेरे बापू में गोली मार दूंगा, 503 की। बंदूक और गोली के लिए पैसे कहाँ से आएंगे? अब तुम ना कहीं नौकरी ढूंढो। ठीक है, मैं नौकरी ढूंढ लेता हूँ। सच? अब तू जल्दी से अपनी आंखें बंद कर। क्यों? मुझे तुझे कुछ देणा है। आंखें बंद कर लूंगी तो देखूंगी कैसे? यार, सवाल मत करो, आंखें बंद करो ना। तुम कोई शरारत तो नहीं करोगे? यार काजल, आंखें बंद कर ना। अच्छा ठीक है बाबा, करती हूँ। कोई सुसरा देख तो नी रहा? अर्जुन, ये क्या बदतमीजी है? इसे बदतमीजी नहीं, इसे प्यार कहते हैं पगली। ऐसा प्यार सब करते हैं। आज मन्ने भी कर लिया। मुझे ऐसा प्यार पसंद नहीं है। तो फिर कैसा प्यार पसंद है? बदतमीज। सेठ जी। क्या है? मुझे 500 रुपए चाहिए। 500 रुपए? हाँ, 500 रुपए। तोताराम, तेरी तबीयत पानी तो ठीक है, ब्याज लगा के? इतने सारे रुपए का तू करेगा क्या, हैं? ले, 500 रुपए रख। सेठ जी, मजाक मत करो, ये 500 रुपए तुम ही रख लो। तेरी मर्जी, ठीक है, रख लेता हूँ। सेठ जी, भीख नहीं मांग रहा हूँ, अपनी पगार मांग रहा हूँ। पगार? हाँ हाँ, पगार। देख रे तोताराम, तू रहता यहाँ है, सोता यहाँ है, कपड़े यहाँ से पहनता है, फिर पगार किस बात की? तुम पगार देते हो या नहीं? नहीं देता, कर ले जो करना है। नौकरी छोड़ के चला जाऊंगा। कल का जाता हो, आज चला जा, ब्याज लगा के। तो आप पगार नहीं दोगे? नहीं देता, लिख के दूं? तो बेटी का ब्याह कर दो। किसके साथ? तेरे साथ? मेरे साथ करने में बुराई क्या है? फायदा ही फायदा है, दहेज भी बचेगा और बेटी तुम्हारे पास रहेगी। ओ भैंस के फूफा, मेरा जवाई बनने से पहले शकल तो धो ले। सुबह से तीन बार धो चुका हूँ। शकल फिर भी बंदर जैसी है। मेरा मजाक उड़ा रहे हो? एक दिन तुम्हारा मजाक उड़ाऊंगा। जाकर काम कर ले, वरना पैसे काट लूंगा। देते ही बहुत हो ना। आया बड़ा पगार वाला। हरि ओम, हरि ओम। नमो नमो। ओम सूर्याय नमः। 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 ओ तोताराम। हाँ, बोलो मालिक। आज पूरे आंगन की सफाई ढंग से कर दे, पूरा घर चकाचक हो जाना चाहिए, ब्याज लगा के। क्यूँ, आज के दिवाली है मालिक? अरे ससुरी के, जब भी कोई काम बोलूं, तीन पांच करने लगे है। बिना वकालत के कोई काम ही नहीं करता। मैं पूछ रहा हूँ, आज कुछ खास बात है क्या? अरे, कल काजल बिटिया को लड़के वाले देखने आ रहे हैं। क्या? मालिक, इस चौखट पे बारात आएगी तो सिर्फ मेरी, वरना लाशों के ढेर बिछा दूंगा, ढेर। अबे ससुरी के, तू घोड़ी पे बैठेगा? तू गधी के पीछे ही छिप जाएगा। मैं ब्याह ना करूं बापू, मैं यहीं रहूंगी तेरे पास। बेटी तो पराया धन होवे है बिटिया, ब्याज लगा के। ना बापू, मैं यहीं रहूंगी तेरे पास। काजल ठीक कहवे सेठ जी, इसका ब्याह यहीं कर दो। तेरे साथ? क्यों, क्या बुराई है? अबे भैंस के फूफा, चला जा मेरी आंखों के सामने से, वरना ब्याह की जगह जनाजा निकल जाएगा तेरा, ब्याज लगा के, समझे? पहले इस ससुरे तोताराम को ही नौकरी से हटाऊंगा। अर्जुन, जिस बात का डर था वही होने वाला है। क्या होने वाला है? अरे, मुझे लड़का देखने आने वाला है। सच? इसका मतलब तेरी नुमाइश लगेगी, सवाल जवाब होंगे, तू फेल होगी या पास? तुझे मजाक सूझ रही है और मेरी जान पे बन आई है। तेरा बाप भी नई नई मुसीबत खड़ी कर देता है। इतनी जल्दी लड़का ढूंढने की क्या जरूरत थी? वाह, खुद तो कुछ काम करते नहीं और कसूर बापू का। अब तू बता क्या करें? दोनों यहाँ से भाग चलते हैं। काजल, तेरा दिमाग तो खराब नी हो गया? इसके अलावा हमारे पास कोई रास्ता भी तो नहीं है। नहीं काजल नहीं, मैं कायरों वाला काम कत्ती नहीं करूंगा। मुझे तेरे बिना जीणा मंजूर है, पर मैं तेरे बापू की इज्जत पे कलंक नहीं लगाऊंगा। और मैं उन लोगों से भी कहना चाहता हूँ जो नादानी में ऐसी गलतियाँ करते हैं और अपने माँ बाप की इज्जत सरे बाजार नीलाम करते हैं और उनको खून के आंसू रुलाते हैं। मैं उन सब से कहना चाहता हूँ कि ऐसा कोई भी कदम उठाने से पहले एक बार उनके बारे में जरूर सोचें। फिर तो तू मुझे भूल जा। तेरे बिना जीणा तो मुश्किल होगा, पर मैं तुझे भगा के नी ले जाऊंगा। फिर क्या करें? मैं नौकरी ढूंढता हूँ, और क्या करेंगे? सच? हाँ। तुम नौकरी ढूंढो और मैं उस लड़के को भगाती हूँ। कैसे? अरे, तुम मेरा कमाल देखो। अरे वाह, मेरी जादूगरनी। वो लोग आते ही होंगे। लो, वो लोग आ गए। राम राम जी। राम राम जी, राम राम जी, राम राम। तोताराम। सेठ जी। इनके लिए पानी ला, ब्याज लगा के। अभी लाता हूँ। अरे रुको। क्या हुआ? सब खैरियत तो है, ब्याज लगा के? शास्त्री जी, पहले लड़का लड़की एक दूसरे को देख लें, बातें कर लें, पसंद कर लें, फिर उसके बाद हम जलपान करेंगे। जैसी आपकी मर्जी, ब्याज लगा के। काजल बिटिया, बाहर आ। बेटा, तुम लोग बातें करो। चलो जी, हम लोग बाहर चलते हैं, ब्याज लगा के। बैठो जी। क्या नाम है तुम्हारा? काजल। काजल? बहुत बढ़िया नाम है जी। और आपका? पिंकी। क्या? हाँ हाँ, पिंकी। पिंकी? अरे, तुम हंस क्यों रही हो? क्या बात है? जब हमारी शादी के कार्ड छपेंगे, तो लोग ये समझेंगे कि दो लड़कियां आपस में शादी कर रही हैं। काजल पिंकी, पिंकी काजल। क्या? अच्छा मजाक कर लेते हो। इसी बात पे तुम मुझे पसंद हो। मैं अभी बापू को बताता हूँ। रुको। अरे, अब क्या हुआ? तुम मेरे लिए क्या कर सकते हो? क्या मतलब? मतलब कि हर बीवी चाहती है कि उसका पति लाखों में एक हो, हिम्मत वाला हो, दिमाग वाला हो और कुछ नया करने की ताकत भी रखता हो। सो तो मैं हूँ, बताओ क्या करना है? करोगे? अरे तुम बोलो तो सही, मिनटों में कर दूंगा। हाथी को गोद में बिठाना है। क्या? हाँ, हाथी को गोद में बिठा। अरे, तुम पागल तो नहीं हो गई? साले बुड्ढे ब्याह करवाने के चक्कर में घूम रहे हैं। ब्याह वाले दिन ही लेके भाग जाऊंगा दिल्ली। मुश्किल है? चलो इसे छोड़ो, एक आसान सा काम बताती हूँ, उसे करो। कौन सा? मच्छर को कपड़े पहना दो। क्या? बापू! अरे, सुनो तो। ये लड़की तो पागल है। भाग ले बेटा, जल्दी से भाग ले। पागल नहीं, दीवानी हूँ। शादी करने आया था बेचारा। Action. अर्जुन, सिर्फ प्यार मोहब्बत की बातों से पेट नहीं भरता। पेट रोटी से भरता है और रोटी पैसों से आती है और पैसों के लिए काम करना पड़ता है। वो तुम करते नहीं हो। वो तुम करते। पूरा एक बारी सुन लो। हम दोनों भाग चलते हैं। नहीं काजल, नहीं, मैं कुछ भी कर सकता हूँ, ऐसा नहीं कर सकता। सही तो बुझा रही है यार।